Ñuqa rikusha nini, mana malomanta shamurani nini. Chiqa cierto. Riki, ñuqanchik ushkaypi, ñuqanchik pagan maqaranchik colegiopi, ñuqa yaya pagan maqara. Riki, kunan institutopi unkuna mana ni shuk centavota pagachin. Astawan shuk llaqtamanta, shuk llaqtamanta, nasi autoridad shamusha, becakunata maykankuna hapisha, chayta ñuqa nirani, maykan cuentasha, ñuqa maqani, imata maykan, bueno, imata kanta favorta rapi, runaqa agradecido kawsana rinchik. Kanta maykanqa imashaypiqa, allimi nisha, pensarisha maykankuna yanapanawan, washaqa masllata nishka, malta pagankuna. Ñuqa imawata nini, ñuqa kaypi estudiarani nini, ñuqa yaya riki, payqa mana sueldoyuq, ñuqa mama mana sueldoyuq, chakrata risha, taratusta pasasha, tamyaypi, masti intipi uma chakirisha ima, warayka wiksa para pagara, pero ñuqa munaka, ñuqa yayata piedad cobragara nini, pay runa warmi asha, chaymantallata asha, cobragara nini, ñuqanchik 50 dólarta presencial, ishkay watata cobra, yari, ishkay como más de 400 dólarta pagara. Riki. 400 kanta pita regalatupun, yari. Ay, mana piensas. Kaymantallata llatata nini. Pay graduachina ashkaypi, paypa kullkita kunakara nini. Chayrayku shi pita, picha niwa, chayman ishkay mana ashkayllachu niwa, mana. Runakunata riman, ñuqa mandami, pay, paykunaman paktasha, ñuqa warmi, masti pensarisha de nacionalidad asha ñuqa yanapashkani. Ñuqa nirani, tapurani, paykuna, ñuqanchik pay autoridad rectora ashkaypiqa, kankuna ima aunque sea beca wali hapichikarankichik nisha, a ver, tapunka, maykan nira. Payqa, pay estudiashka usharaypi, misiónshi yanapashka nisha rimawan, ñuqa yaya nirani, paypa yaya mana pagapaka, por lástimashi misión shuk lado, ya, shakuna washaqa misiónllata, paykuna piñasha padrekuna, kachawanawan wakashkakunashi padrekuna, masti uraypi rimakanun. Masti wakashakunashi ayudan, chayraykushi maldición shitashka shina awan nisha rimanawan. Paykuna padreta wakachisha kachashkamanta pay autoridad hapisha nisha. Kunan riki chayraykuta nini, kunan kay rectora Aucas, mana, kay rectora, pay chay Quito llaktaypi rishashi wakasha, ñuqami mastigarani nisha. Instituto yanqa, pay mana mastisha cobrasha purinkawan. Pay mastishkaypi kashna chuwana ñanta purin bolsawan, chaypishi apasha purinkawan. Masti Luisa Chongokuna distrito kakawan. Apasha cobrasha, mastisha. Chaymi paykuna munayta celular, valik celular, computadora imata valik paykuna apisha nisha. Kunan riki estudiantekuna becado tukuy, agradecida mana. Kunanqa instituto, kay shuk autoridad, ñuqa yanqa imata llullasha nini, ñuqa pagasha chiqa mayta factura. Mudu maqaranchik nini, runa, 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 tontear maqaranchik nini, mana factura, chino, evidencia, porque payqa washa kunan horas, a ver mayta, ñuqata kan kullkita depositado ima, deposita ima nikshakara, makipitaqa hapichina maqara, kuti kanta kunan kullki ñuqa mana kurankichu. Imataq evidencia nisha? Nindaya, a ver, ninku, entonces, firmashka imata apamuy, ni apamuy. Ima nota entrega de mastiwallas mana tapuk chagaranchik, oye, chasna nisha, ay, kana, chimanta imasaypi ñuqa. Pero Dios Yaya yanapanqa. Nindaya, Dios Yaya, cierto. Nindaya. Chayrayku chasna también karan. Chita también karan, wañushka, nashi wañunkaran. Masti sarun, masti, unkushka, masti unkushka. Ña payqa tagana doctorkuna nishkawan, mana chasna watallatash charin, cáncer, mana mañanchin, washa. Masikunata ranawa, ranawa, rifa ima, chaypiqa ima, masi kimsa masi, chiqa ninora, paykuna, pero sueldoyuq manmi, mas seguro imas paykunata cubrin nisha. Chita yalli, chiqa. Ah, cierto man, chiqa. Yanqa pay kullkita kukushun nisha, kashna wañuka riki Paulinaqa mashtiman turin chiman mashi como terapia imata chiman maqarani, como payqa sueldoyta. Chayta nikara sarun mashtita nini, mana nini, yanapanata munasha, ñuqa mana yanapaychu nisha nini. Yanapanata munasha, aunque sea ishkay dólar, shuk dólar, imapas riki Ferminman, riki pay mana sueldoyuq, nin. Pay warmis mana sueldoyuq, pay ushiwa riki, chay paymi nishtiyan, ima wata charisha, payta yanapana, riki, payqa sueldoyuq, mana, no es por no hablar, pero na rikusha nishani, nishani karani. Chiqa yanqa payqa, paykunaqa yacharishkashi kullkita hapisha, ashka kullkita hapisha, paykuna sueldowan mana conformashka. Chasna, chasna,